Nikalpanoto nocompadres. Kema. Nocompadritos. ¿Kinin yetok monantsin, motatsin, Telis? Simi kuali, simi kuali, se tipitsin ya kipiaya tatashis. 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 Este, kema, pero kuali, kuali yetokej ya, kema. Simi yolpakikej de tiahka, nehua wan notagatsin. Tikinkalpanoto se ratito. ¿Wan mosiwaigni? César. César, Silvia. Ajá. Amo yehua Silvia, Martín. Ajá. Yuwe mosta. Mosta. Mosta sábado. Ajá, yuwe kitati nopawan. Ijkon. Pero nehua amo niweli, kipia de nietos nikan, niktemaka tomin, monotsa tanda. Tanda, kema. Wan amo. ¿Keshki tomin ipan tanda? 2000. 2000. 2000. Kema. Ijkon. Ajá, wan amo wel nio. Kema. Amo wel nio. Ke neshtashtawia, este, satepan la 1, 1:30. Wan amo niorahti nias nochan, de nochan nias kapu, simi tayowa ya. ¿Ton tikchiwa ipan tonali 1 ipan mestli noviembre? Nitekitik se rato. Kema. Nikan nitekitik ichan Silvia, ke las 12. Nikisak, niahki kapu. De kapu nikwik n tepos, kisak 1:30. Niehkoto nochan, noaltepet, este, 4:30. 4, ajá, 4:30. Wan tiehkoke, titamasehke, tihmasehke tamal. Wan tikchihke hok tamal. Kema, ¿de qué? Chil, este, shoshoktik. Salsa verde. Kema. Ijkon. Wan titaike kafentsin. Tikchake ma hoksi n tamal. Ma moloni, ma hoksi. Wan tikochito ya, porque simi, simi taseseyaya. Frío. Frío. Hacía mucho frío. Sí, demasiado frío. Kema. Ijkon. Wan yesa n primero. ¿Wan 2? N 2. Timehke kualkan. Timehke kualkan, titaike café wan pan. Wan tikchihke n atol. Tikchihke n atol. Tikokxitihke kamohti. Tikokxitihke ayohti, tiktalihke, este, ceras, ceras, tijchijke ok keski tamal, chilohtamal, wan ke las 11 niahki nitekalpanoto nejwa wan notagatsin, siki tocompadritos. De isihka, de isihka, porque kipia de timokepaskia las 3:30. 3:30 tikwike sepan tepos para timokepaske nikan Puebla. Ijkon. Wan yesa. Ijkon, ne nochan noman kipiaya nikalpanowani, nivisitas. Ijkon, wan, este, nikpalewi se tipitsin, nijtotoni n tamaltsitsin. Wan se kinmaka atol, se kinmaka pan, wan se kinnohnotsa. Se tipitsin se kinnohnotsa wan yuwi n ratito. ¿Kanin nankikowa nanmopantsin? Ompa, ompa centro. Etok se, este, kampa kichijchiwa pan. Pero simi, simi patio, patio. Kema, wan niman tami, amo kichiwa miak. Pero kema, simi, simi patio, amo nikasik ok, amo wel nikualik ok. ¿Kosh onkaya ilwit ipan nashijo moaltepet, Telis? Kema. Se. ¿Weyi ilwit? Amo, solo mochiwa misa. Mochiwa misa, wan se kitalia n tamanaltzin, wan se yuwi camposanto. Se kawati xochit, veladora, se tachichiwati kualtzin kampa yetoke todifuntitos. Wan yesa, se mokakalpanowa, se visita uno entre compadres, ahijados, se visita uno y se comparte uno la ofrenda. Kema. ¿Ton mitsilike mofamiliares, Telis? Amo teyi, nopan neshtahtolti kinin tietoke. Amo tiahtoya hok se mesti. Ke amo tiahtoya hok. Wan simi, ijkon, simi, simi yolpaki. Simi yolpaki, wan simi tayokoya de niwitsa. Wan pues, amo wel kinin, amo nikpia ton nikchiwas, kipia de niwalas, wan nikan amo neshkawa. Telis, tlasokamati. Amo teyi.